Lición 5. En dó son estaus? Me clamo Ixeya e soi naixida de Chaca. Iste cabo de semana soi estada con a mía familia bien luenyes de casa mía. Somos estaus en Sarllé, que ye un lugar de l'Alta Ribagorza. Me lo he pasau de pistón, porque soi estada esquiando. Pero he rematau a-saber-lo de cansa, asinas que hue soi estada dormindo dica las 9 e he feito tardi en a escuela. Iste cabo de semana ye estau un d'os millors d'iste hibierno, porque me fa a-saber-lo de goyo a nieu. Soi Belián e soi naixiu de Balbastro, pero vivo con mi mai en Sarvisé. Iste cabo semana somos estaus fendo una cursa por o Parque Nacional d'Ordesa. E dimpués somos estaus chentando en Torla. A yo me fa firme goyo de puyar-ie e descubrir nuevas rotas e cursas. Ne b'ha a rienda. Soi Izarbe, soi naixida de Chaca, encara que vivo en Madrid con mi mai e con a mía lola. Tenemos buena cosa de familia por l'Alto Aragón e gosamos puyar-ie. Este cabo de semana somos estadas por l'Alto Galligo veyendo a uns parients. Concretament somos puyadas ta Samianigo, en do somos estadas fendo atras cosas como fer una gambada por o Pirenarium. Ye estau un cabo de semana bien pincho. Me clamo Liena e soi naixida de Zaragoza. Os míos lolos viven en Alquezra, un lugar d'o Semontano de Balbastro. Iste cabo de semana somos ius totz a veyer a os míos lolos: mai, pai, a mía chirmana e yo. Tamién a mía tía. Hemos feito muitas cosas. Somos estaus en as pasarelas, hemos chugau a o guinyote e tamién hemos feito empanadón. Yo he aproveitau que o furno yera enchegau ta fer tamién galletas. Ye estau un cabo de semana sobrebueno. Me clamo Úrbez e soi naixiu de Uesca, encara que a mía familia dimana de Pandicosa, que ye un lugar d'a Val de Tena. Iste cabo de semana me'n soi puyau ta veyer a os míos lolos e he aproveitau ta fer-me una curseta por a redolada con o mío can, que se clama Boira. Somos estaus dondiando por a Sarra d'a Partacua, que me fa firme goyo. Somos estaus desfrutando d'as anvistas con Penya Telera de fundo. E dimpués nos ne somos ius ta casa.